Тан туссес. Тай, ой-ой-ой. Слепӧй тай, слепӧй тай рукаыд. Тыр доз. Первӧй тай, первӧй тусьсӧ пуктас да тыр доз, шувисӧ кӧркӧ. Поснит, ӧддьӧн пӧв бокӧй. Абу эшӧ досповна воны вермӧма. Не ягӧдсӧ только вот ӧктыны, а и корресӧ, и чайын и сія, это, сьӧвӧмись пӧ, ынжа, это, юны кӧр. Успокоительнӧй кыдзи воӧ. Вот. Цветнас кӧ ӧктыны, сія полезнӧйжык, шуӧны тай. Тачык тан курусёк кесыщана. Теменьӧ ӧшӧтан. Ну, тёмнӧй местаокын. Чтоб шонді меньше шедіс. И сэтӧн косьтан. Нія сэк оз вежӧтӧ. Зелёнӧйӧсь нія воӧны, коррес. Ме вот зверобой ӧктыва, берег мята ӧктыва, душица. А ягӧдассис, вот, мый малина кор ӧктыва, смородина, сэтӧр, сэтӧрсӧ ӧктыва тожӧ. Иван Купалаыс, 6-е на 7-е, вот ашынас сія лечебнӧй, сія ӧддьӧн пӧ, 40 трав пӧ ковӧ ӧктыны сія вунӧ. Сія ӧддьӧн пӧ сэк лечебнӧй сія вунас. Ӧддьӧн басӧк, вот, тожӧ. Ягӧдыс и цветыс и. Но тырмас меем. Первӧй раз ведь да тырмас эта ягӧдыс, но гортӧ ковас меем. Вырынь ёна ягодамам, тыртамам синым дозок, этам эдным эскыцалам, и индэтам гортлань кок. Эктӥ муна ягодок, небыт бока гыртусёк. Эктӥ муна ягодок, небыт бока гыртусёк. Вот тан ягӧдавны ветві. Первӧй тусьсӧ ӧкті. Чай турунсӧ ӧкті, земляничнӧй корресӧ вот ӧкті. Ну, вот эстӧн сейчас пондамӧ этна, ынжа, корресісь, земляничнӧй корресісь чай. Вот. Пизьӧ, пизьӧ чайыс. Полнӧй кисьтам сейчас. Эстӧн витаминнэс оз ӧшӧ, оз ков сэк кипятитны бура, пизьӧтны. Ӧні сэтчӧ заварит час-час чайным миян. Ну вот, этӧ менӧ баба вевӧтіс кӧркӧ ӧктыны, ынжа, кӧркӧ чайсӧ, эз вӧв чайсӧ, эдик магазине босьтамӧ, а кӧркӧ эз вӧв, всякӧй турунсӧ ӧктыввімӧ, баба адно бытас, ин ӧктамӧ. Сія сьӧвӧмись ӧддьӧн полезнӧй, давленнё, вот, например, кинвӧн давленнё ӧддьӧн, отсавӧ сія давленнёсис бура. Вот, давай сейчас осьтамӧ. О, кытшӧм чӧскыт пахнет-а. Ӧддьӧн. Ягӧд туссес даже сэтчин вот эмӧсь. Не только чайӧн, вот чайӧн юӧны, эшӧ ырӧшӧн, вот сейчас ме кисьта ырӧш. Ме ачым кера сійӧ ырӧшсӧ. Эшӧ, ынжа, чуж тожӧ ачым кера, и вот бражно миян пырем. Вот сэтчӧ ягӧд туссес чапкам сейчас. Чтоб чӧскытжык вӧві, вкуснӧй сія, вкуснӧй чё-то мыйкӧ, всё равно ягӧдыс вкуснӧй. Ювим кӧркӧ сметанаӧн, мийӧ любитвім, ынжа, сёйны. Детстве-то, ынжа, керам, сметанасӧ бабӧ сетас, мийӧ сэтчӧ сорвам, сёям, бӧр шувим тай йогурт пӧ. Ӧні эд вузавӧны йогуртсӧ, кӧркӧ эзӧ вузавӧ, вот мийӧ йогурт сёйвывім. Эшӧ йӧвӧн ювисӧ миян челядьӧ. Только первӧй тусьсӧ вайӧны, нятэчасӧ и пуксясӧ и йӧвнас юӧны. Миян деддэз да баббез тӧдісӧ, что вӧррезын уна чӧскытыс. «Коми-пермяцкӧй кухня» нима небӧгӧ пыртӧмась быдкодь рецепттэз. Ягӧда рецепттэз сідзжӧ эмӧсь: чужваын туримоль, сахара туримоль, нӧкья озъягӧд, йӧлын озъягӧд, озъягӧдісь керисӧ берся. Слой сейчас ягӧдсӧ пукта. Вот, вот слой. Вот эта мындака. Носок пукті. Сэтчӧ слой песок пукта. Так, пукті слой. Сэтчӧ бӧра ягӧдсӧ невна, ынжа, пукта. Вот. И эшӧ пуктышта. Тадз по слоям тэча, и этӧ ме коля на сутки, чтобы сокыс сэн выделитчис, чтобы сія ягӧд тусис эз паськав, ме сійӧ ог сорвав. Ӧні ягӧдыс быдӧс поспевайтны пондас, оз ягӧд, сэсся где-то и малина, и смородина, эта даррес быдӧс мийӧ тӧвбыт кежӧ готовитам. И тӧвбыт сійӧ бӧра юама. Оз ягӧд, тэ ягӧдок, чуть одзӧв гӧрдӧтін. Меам узис сьӧлӧмшӧр, тэ сійӧ саймӧтін. Ме радейта тэнӧ, Парма горт, пыр бы вылын мыс вылат сулалі, а кыдз сетіс Ен бы кайлісь борддэз, сӧстӧм Иньва ю весьтӧт лэбалі. Видззет вылын ӧкта горадзуль, пытшкуланлӧ гажӧн копырася, озъягӧдлӧн дуксянь лэдзчӧ дуль, зарни рӧмӧн бабапель ошшася. Ме радейта тэнчит гожся луд, сьылӧ лов, олан кӧр дзоридзасьӧ. Эм и рӧма арлӧн аслас шуд, муыт чочком лымӧн ась шебрасьӧ. Ме радейта тэнӧ, Парма горт. Менӧ шуӧны Елена Коньшина, да, коми-пермяцкӧй гижись, сідз шуам, да, этот. Гижа унажыксӧ кывбуррез. Эмӧсь и рассказзэз, эмӧсь и поэмаэз. Но нія ещё вильӧсь, ещё светӧ эз на петӧ. Велӧтчи ме Юксеевскӧй школаын, 2 километра мымда Митиноӧдз, это быд лун мийӧ ветлӧтімӧ школаӧ, асывнас мунамӧ, велӧтчам, луннас локтамӧ бӧр. Сідз миян 10 класс, да, этот, сэсся уже школа кончитӧм бӧрын, кӧр лоис миянлӧ бӧрйыны, кытчӧ мунны, ме бӧрйи мунны велӧтчыны Перемӧ, Пермскӧй государственнӧй педагогическӧй институтӧ, филологическӧй факультет, коми-русскӧй отделение вылӧ. Сідз вот 5 год ме велӧтчи сэтӧн, а сэсся уже менам вужжез, кыдз шуны, вужжесӧ лэдзи Кудымкарын. Кора гаж да тырдоз. Дона Ен, тэныт аттьӧ, кӧр и шуд, кӧр и шог, падеритӧ да каттьӧ, тӧлыс лэчыт да лёк. Керку пытшкын масісьлӧн лӧнь да шоныт биок. Лолӧ зарниӧн киссьӧ ась и шуд, ась и шог. Кӧдзыт джодж вылӧ сувта, кора гаж да тырдоз, кин кӧдзыввесӧ куртӧ, донтӧ кин ассис поз, и сьӧлӧм кинлӧн чорзьӧм, и кин пон кыдзи лёк, быдлӧ гаж Енлісь кора, орсӧ шоныт биок. Ме думайта и лыддя сідз, что менам творчествоын эм ыджыт пай и меам бабӧлӧн. Потому что вот мый йылісь сія меным висьтасьліс, мый сія меным мыччавліс, да, вӧр-ваыс кӧть мый шувліс, висьтавліс, мыччавліс, кыдз быдмӧны, да, этот, мый колӧ берегитны, мый донтны и прочее. Ӧні жӧ кывбуррезас и мый быдӧс сія пырӧ меам, эта вӧр-ваыс, да, быдмассэс быдӧс нія пырӧны. Вот местаэс нія, кытӧн мийӧ вӧвлімӧ, да, рассказоккезас челядьыс понда, кӧднӧ ме гижи, нія быд местаыс и быд событийнӧй моментыс, кытчӧ менӧ бабӧ нӧбӧтлывліс, да, вайӧтліс, кытӧн мийӧ вӧвлім сыкӧт ӧтлаын, кытӧн ми сыкӧт озъягӧдсӧ и чӧдсӧ ӧктывлімӧ, миян медуна это, конечно, ягӧдсӧ чӧд, да, вот, и мийӧ сыкӧт вот ӧктывлімӧ, это местаэс быдӧс меам пырӧны ӧні меам творчествоӧ, меам рассказзэзӧ, меам этот кывбуррезӧ. Конечно, опять же, вились жӧ висьтала, что бабӧлӧ ыджыт спасибо и муӧдз копыр, что сія меным это быдӧс висьтавліс. Бабӧ сія казявліс сійӧ делосӧ. Но сія кыдз шуис, что вот тэныт сія гленитчӧ, тэ сійӧ коль. Вот. А если бы чорытжыка висьталіс, да, что тэ сійӧ эн чапкы, потом поди мыйкӧ и мыччалан кинлӧкӧ мый. А вот чорытжыкасӧ эз вӧв висьталӧмыс. А мамӧлӧ и папӧлӧ сія, ну, некӧр вӧлі казявны. Ну челядьыс вита, да? И кыдз бы ме вылӧ ӧддьӧн ыджыт внимание ны ладорсянь эз вӧв. Ме уджала газетаын, «Иньвенский край» шусьӧ газетаыс, главнӧй редакторӧн. Главнӧй редакторӧн 2006 годсянь. Газетаыс миян сія Кудымкарскӧй районлӧн. Петӧ, печатайтӧны Верещагиноын, петӧ неделяас ӧтпырись, тираж 2000 мымда. Керамӧ мийӧ сійӧ татӧн, вот эна кабинеттэзын. Медӧддьӧн и медбура, конечно, отсасьӧ это Ксения Александровна Овчинникова, это менам верстальщик шуамӧ ли, дизайнер ли вёрстки газеты, да, вот шуамӧ сідз рочӧн. Сэсся менам эмӧсь кассир, эм бухгалтер, эмӧсь почтальоннэз редакционнӧйӧсь. Мыйкӧ пессям, керамӧ, и газетаыс чужӧ. Пондӧтчамӧ мийӧ сійӧ керны четвергсянь, кӧр четверг петӧ виль номер. Сэтӧн жӧ параллельно мийӧ керамӧ газета «Кама кытшын». Это миян коми-пермяцкая газета, общественная газета, кыдз шуам. Отсалӧны меным, конечно, отир, киннэз гижӧны коми-пермяцкӧй кыв вылын, ме нылӧ ӧддьӧн благодарна. Сідзкӧ ӧтнам ме етша мый кытӧн ешта. Ме радейта ассим уджӧс. Этасянь менам и шогмис натьтӧ мӧдік газетаыс, этот, коми-пермяцкӧй кыв вылас, и натьтӧ и сійӧн выныс тырмӧ, что этот кыкнан газетасӧ керны. Если б ме эг радейт ассим уджӧс, то ме бы этамдасӧ эг вермы кернытӧ. А эстӧн вот, видно, сідз и шуӧны, что если радейтан ассит уджтӧ, то керсьӧ сія перыта и уна позьӧ кернытӧ. Вот сідз, видимо, и менам сідз жӧ шогмӧ. Сэтӧн жӧ параллельно ешӧ и эта жӧ уджыс меным отсалӧ гижны кывбуррез. Менам сія учӧтсянь вӧлі, что мыйкӧ менам эм, да, кужӧмыс. Но ме пондылі мыйкӧ и гижлывлыны несколько, неӧтпырисьӧн, но ме и быдӧс шупкавлі. Ме эг думайтлывлы, что вермас сэтшӧмыс шогмыны, что ме понда и быль нӧ сэтшӧм кывбуррез гижны, да, кӧдна пондасӧ гленитчыны отирлӧ. И сэсся институтас велӧтчикӧ нин менам вились мыйкӧ лоис. Вот. И ме вились кутчи ручка бердӧ, понді гижны, но ме эг ни нійӧ понды сэсся шупкыны. А сы бӧрын сэсся менчим Анна Юрьевна Истомина видзӧтіс кывбурресӧ, Любовь Афанасьевна Косова видзӧтіс. Нія ошкисӧ, Анна Юрьевна ошкис, висьталіс, что Елена Ивановна, эн шупкы, уджалам ны вылын, бытшӧмсьӧтам, отсалас Любовь Афанасьевна бытшӧмсьӧтны, и колӧ ӧктыны книга. Ну, рукопись бытшӧмсьӧтны и керны книга. И вот сідз менам сія ӧтлаасисӧ, весӧтчисӧ, чиститчисӧ, кыдз бытьтӧ шуа, вот этот, и лоис вот медодзза книга, вот эта менам медодзза книгаыс. Мед петны сійӧ светӧ, вӧлі комиссия ӧктӧм, гижиссез вӧлісӧ: Фёдор Степанович Истомин, Аркадий Степанович Истомин, Василий Васильевич Климов, Семён Алексеевич Федосеев. Вот. Пукалісӧ ӧтлаын, менӧ корисӧ, вот, быд кывбурсӧ видзӧтісӧ. Вот, мед нія вӧлісӧ кытшӧм, нійӧ пыртны книгаас. И только сы бӧрын сэсся висьталісӧ, что бур, давайте керам сідз, мед книгаыс лоис. И вот сідз менам эта медодзза книгаыс лоис. Сы бӧрын ме натьтӧ вились дугді, кыдз думайтышті, да ладно, но лоис, и сэсся натьтӧ поди оз ни ло, а чуть-чуть невна кадыс чулаліс, и вились пондісӧ нія менӧ преследуйтны. Кывзыштан сія вынсӧ бы, да, кутыштан бы, он лэдз сэсся, и сія чужӧ кывбурыс. Овлӧ сэтшӧмыс, что сія и туй вылын чужӧ. Сійӧн, конечно, менам сумкаам куйлӧ и блокнотик, и ручка, мед не ӧштыны сэсся этнӧ кыввесӧ. Мед сэсся нійӧ и быль пӧртны кывбурӧ. Конечно, сы вылын сэсся колӧ уджавны, уджавны, сэтӧн да и рифма, и мый быдӧс колӧ этӧ керны, чтоб сія басӧк вӧлі, чтоб сія эз кромайт, да, вот. Сійӧн уджалӧм бӧрын уже только сійӧ петкӧтан уже отирлӧн суд вылӧ. Вот. А сідз, конечно, колӧ, этот, ны вылын уджавны, быд кывбурыс вылын уджавны. А ӧні ме думайта, что эшӧ ӧддьӧнжык колӧ уджавнытӧ. Кӧр вот быдмыштан и годдэзӧн, и мывкыдӧн, и вежӧртан, что мед сетны отирыслӧ лыддьӧтны, то сія должен лоны вына, мед вӧрзьӧтіс сьӧлӧм лов мортыслісь, вот, лыддьӧтісьыслісь. Медодзза кывбуррес менам вӧлісӧ, конечно, радейтӧм йылісь. Радейтӧм йылісь, но философскӧй тема вӧлі пыр. И натьтӧ медодзза кывбуррес, кӧть сія уже ни вӧлі. Тема олан, тема чужан, тема мунан эта му вылісь. Вот, сія пыр вӧлі мекӧт. Ме ог шу, что нія ӧддьӧн унаӧсь менам пока сборниккезас, да. А вот ӧні виллес, кӧдна уже менам кытӧнкӧ, натьтӧ, 300 гӧгӧр, да, 300 гӧгӧр, нія рукописьын виллес. Сэтӧн темаэс быдкодьӧсь. И сэтӧн как раз радейтӧмыслӧн етшажык темаыс, кытӧн вот этӧ. Радейтӧмыс может менам вот морт дынӧ, кӧда мекӧт ордчӧн пыр, кӧдалӧ ме лыддьӧта кывбуррес, кӧдалісь ме кыла висьталӧммез сорасьӧммезын, да, и сэсся исправляйтча и мый быдӧс, этӧ, конечно, менам жӧникӧ, да. Сія меным отсалӧ быдмыны, отсалӧ быдтыны кывбурресӧ, сія менӧ кывзӧ, сія менӧ исправляйтӧ, кытӧн мый этот колӧ. И эмӧсь кывбуррес сылӧ козьналӧмаӧсь. Гожумын дзик сказкаын. Гожум орсӧ югыт шондікӧт, он ч саймӧтӧ шоныт асыв, муна вала сӧстӧм шор дынӧ, тыр дзоридзыс омӧн басӧк, катшасиннэз, ӧзимчачаэз, кӧккотіэз, горадзуллез, гожум кадыс локтӧ сказкаын, колипкай дугдывтӧг дзульзьӧ. Сӧстӧм ва гумышта перыта и дзориддзез ӧкта сорӧн. Козинокӧс быдкодь рӧмаӧ дона мамӧс босьтны кора. Лоӧ ась кыдз горадзуллезыс, гожум олӧ ась сьӧлӧмас. Кайез мамӧлӧ ась дзульзьӧны, гожся кад гажӧтӧ рӧмнас. Ӧні менам куйлӧ рукопись, виль рукопись, кыдз сія куйлӧ менам этнокультурнӧй центрын, сія козьналӧм челядьлӧ. Вот. Челядьлӧ сэтчӧ менам пырисӧ кывбуррез, сказкаэз, рассказзэз. Вот. Кӧр сія петас, ми ог тӧдӧ. Челядьыслӧ кывбурресӧ кӧр гижан, сэк эшӧ ответственностьыс ыджытжык лоӧ. И думайтан быд кылыс вылын, кӧдна, этот, пыртан кӧдна. Вот. И кыдз нія примитасӧ, а кыдз эта кылокыс нылӧ лӧсялас, даже не кывбурыс, а кылыс лӧсялас. Вот. Сійӧн, конечно, сэтӧн челядьыслӧ гижӧм коста, конечно, даже мукӧд пырас сьӧкытжык овлӧ. Локтӧны разнӧя, да? Кытшӧмкӧ событие чулаліс, сія событиеыс менӧ вӧрзьӧтіс. Вот. И уже ни менӧ сія оз коль, кыдз ме всё равно бӧр локта, думайта аскӧттям, что мыйӧнкӧ сія меным лоис вот сьӧлӧмви, да? Вот, мыйӧнкӧ сія меным гленитчис, мыйӧнкӧ бы сія кольччӧ менам памятьын. А эшӧ бы, что сы йылісь бы ме висьтала. Вот. И висьтала бы не прозаӧн, да, кыдз журналистикаӧн, вот, но висьтала бы эшӧ и вот кывбуррез пыр. Вермас сэтшӧм моментыс лоны. И вот сія кывбурыс лоӧ, чужӧ. Уна местаэзын вӧлі, да, ме адззылі гораэсӧ уналаись уже, и адззылі мореэсӧ уже, море дорас, не ӧтік море дорын ме вӧлі. Вӧлі ме и Ханты-Мансийскын, сэтчин тоже мӧдкодьжык природаыс, вӧр-ваыс, нежели миян, да. Но ме некытісь эг адззывлы басӧкжыксӧ миянся, кыдззесся. И менӧ уже миян природаыс, миян вӧр-ваыс кыскӧ бӧр дынас. Ась сія миян, шуӧны, вот пӧ скромнӧйжык, да, этот, а кӧр видзӧтан каждӧй туруноксӧ, да, каждӧй дзоридзоксӧ, даже лыссэс, даже листоккес кыдзыслӧн, и то мӧдкодьӧсь, донажыкӧсь. Поэтому ме думайта, что миян вӧр-вася некытӧн буржыкыс абу. Медшӧр образзэс — это вӧр-ва, вӧр-вакӧт сёрни, погода, каддэз, ар, гожум, тулыс, тӧв, моменттэз событийнӧйӧсь, мыйез лоӧны эта каддэзӧ. Вот это вот медшӧр образзэс. И эшӧ бӧрья кывбуррез менам козьналӧмӧсь вот Гӧрд керӧсыслӧ, да, Красная Горка, да, сія миян, это Гӧрд керӧснас оз и тӧдӧ поди. Потом сідз кыдз ме тшӧка татчӧ вовлывла, керку менам матын эта местасянь, и ме думайта, что менам вичкуыс, это менам вичкуыс татӧн. Ме татчӧ вовлывла, ме сёрнита пуэскӧт, пожуммескӧт уна сёрнита, сёрнита енӧжкӧт и шондікӧт. Вот, и бӧрья кывбуррес чужисӧ как раз эта тема вылӧ. Ме уже висьталі ни, да, что менам куимӧт рукопись черновӧй уже эм, да, 300 гӧгӧр кывбур. Этна кывбурресӧ колӧ бытшӧмсьӧтны, вильсьӧтны, басӧксьӧтны, да, лӧсьӧтны чистовӧйезӧн, кыдз мед вӧлісӧ. Сійӧн ме ӧні уджала ны вылын. Но не только сійӧн, мед нійӧ басӧксьӧтны, но эшӧ и нійӧ колӧ вуджӧтны роч вылӧ. И не просто сідз вуджӧтны, а поэтическӧйезӧн керны. Вуджӧтіссез миян неунаӧсь округас, сійӧн ме уна вуджӧта ачым. И думайта, что сэсся нӧбӧта этноцентрӧ, и вӧлись кӧркӧ лоас, кӧркӧ ли, чожа ли, вот, лоас виль книга. Парма гортлӧн сьӧлӧм шӧр. Кытӧн бы ме эг вӧв, кытчӧ эг ветлы, быдӧссянь, мый адззыла, бур да долыт. Но тэ дынӧ вились, Кудымкар, берта. Чужӧмыт только тэнат лолын олӧ. Кӧр синнэз куня, адзза кузь чикиссез, а юрсиыт дзик арӧн воӧм шогді. Одз асылӧн чужӧм ключ ваӧн миссян, и басӧкыт эшӧ ёнжык содӧ. Ась абу тэ гӧгӧрын паськыт тыэз, и оз шумитӧ лун и ой заводдэз. Пальӧтӧ лолӧс колипкайлӧн шыыс, кӧр кокнит ру вывтырыт вылӧ водӧ. Кудымкар, Парма гортлӧн сьӧлӧм шӧр, ась челядь шы пельӧссэтӧ гажӧтӧ. И кӧр ме муна, тӧд, ме локта бӧр, тэ менӧ и туйдӧтан, и велӧтан.